Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, yalvbán nø angwàn nár 33 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà, mòngkà tiqciq Danielaq 12 tut 1ciq kèní 3ciq, mòngkà níciq Hebru 10 tut 11 kèní 14ciq, 18ciq, mòngkà shø̀mciq Mako dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 24ciq kèní 32ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng rølv́m wàí, Yesu tv́n tiqkvt di daq we, dvshà mvhøt welòng mèpvng nv̀m nø yùmyùm wa dø̄v̄me. Shvlá gø mvgávm, kòniprì gø muqlàng kèní vjā daqe. Muqlàng rā mò, jórnònggùnrì gø vnanshì longe. Wekvt vsvng angcè pè nø jórnònggùn vtv̄ngò, ngór dvgùng nv̀ngnvng rvmøt zúnshì nø lashì daq we svng angmaqí yv̄ng lú ngòe. Wekvt angí ang dvzv́rrì dvzv́r daqò nø, rvgaq yā mvtú kèní ku mvtú høq, rvgaq vbìgór tūng kèní Gvrayí rvhøqshaqrì svng dvkvmaq nòe, a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni tá lú nì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vsvng angcè pè dìlv́m dang, lv̀ngdø̀m angni mø̀íni mònggv̀n vlēlv́m angni svng shø̀ nò we mòngkà íe. Svrelv́m dø í rì, vrø̀r vcatlv́m dø í rì, bunglv́m dang svng nv̀m gø yùmyùm wa dø̄v̄me. Shvlá gø mvgávm, kòniprì gø muqlàng kèní vjā daqe, wa nø svrelv́m dø í rì shø̀ nòe. Inìgø vkàngpè Yesuí mvdø̀ng gv̀l nø shǿn mvyǿ we taq, vkvt bø̀n we svre vnv́nlv́m dø í rì mø̀í, angshv́r pv́ngshìlv́m lvpat nò tvrà danglè íe. Màìbang tvwāshǿng svng tvnu nø shø̀n lùng nø, rvgaq tø̀mø rvtø̀ lv̀ngcha taq cv̀n weí bø̀n we mvbø̀nrì svng yv̀ng taq sórí shá lúnlv́m dvpvt íe. Angò mònggv̀n lvpat bev̄m mèpvng nø, mònggv̀nò lvpat mvshǿr, vsvngrìò lvpat mvshǿr, angshv́r bø̀nbunglv́m dang svng vkàngpè Yesuí dvzv́rrì kaq pà gø mvbø̀n we vzv̀ng dvgǿshì lúnlv́m rvt dvkv́m yà ngì dang íe. Yadang nø jø̀ngjǿng ni mònggv̀n lvpat mvshǿr taq Gvray Gvsvngò lvpat wár angshv́r tiq lùng pv́ngshì lùng í bǿì. Muqlàng kèní Gvray Gvsvng di lúngì dang svng nøngmaqí shø̀ngrán yv́ng lúnlv́m dvpvt yòre. Inìgø weyv́ng kèní shvrà vrá lushì yv̄rshì lùng nø Gvray Gvsvng kaq vrá ngv̄ng lùng í nø muqlàng móngdàn tø̀ngnø yv́ng rúngá mì lùng íe. Vkàngpè Yesu vrá dìlv́m dang kà svdiq zíshì we ínìgø ang rvtø̀ nø màmvcvt yà ngò. Vsvng angcè pè jól dvgùng gùngshv̀ng weí vrá dikvt di daq kvt, Gvray Gvsvngò móngdàn svng vrv̄ng lú ngò we íe. Inìgø kagǿí gø mvsháì, nøngmaq gvzà svrelv́m nø màvl, lv̀ngdv̀m rvtø̀ wa we nø vjú zí lún we màvl, Gvray ang tiq pèí wa sháò we í rvt, kagǿí gø mvsháò lùng svng nøngmaq kaq shá dvzv́re. Yalòng svng dvda mì nø, nà ngà nøngmaq tvlú dvgǿshaqìe ma, mø̀íni tiqni rvtø̀ taq bésháò we nøngmaqò lvpat dvpvt shvla we jéjú bv̀nlìrì tiq lùng lùng svng wá dvgøm lún bǿshà ma, dvdvm nø nònggùn lushìlv́m wàí. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, lv̀ngdv̀m angni svng mvsháì dø tiqdvchá, akvt nøngmaq a lì we lvpat svng vpǿ shvringì nø, dvbù nøtní zúnshaqì nø, vkàngpè Yesu vrá di daq lùng svng vlǿmshaqì. Nøngmaqò mvcø̀n vrø̀m taq vkàngpè Yesu kaq gà lì nø, vsvng angcè pè tuq daq we kà svdiq zíshì we dvciq lvpat gø̀nshaq vl móngdàn yv́ng tuq lúnlv́m rvt vjú røtshaqì taq sórí, shvla we bv̀nlìrì, tvmu bv̀nlìrì mvme wá lúnlv́m, tasv̀ng tàle vpǿ shvring taq sórí, cvkse wáshì laq lú nì, shóngnøt dvtv̄n laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng pà mvrá.